Jézi, sé li ki pen-an. Pawòl Jézi, tiré adan Évanjil Jan, chapit 6. Sé mwen menm ki pen-an, pen-an ki ka ba lavi-a. Moun ki ka vini koté mwen pé ké janmen fen ankò. Moun ki ka kwè an mwen pé ké janmen swèf. Mé kòm mwen ja di zòt sa, zòt wè mwen, mé zòt pa ka kwè. Chak moun-la Papa-a ka ba mwen an ké vini koté mwen. É moun ki vini koté mwen, mwen pé ké kouri dèyè yo pou mété yo déwò. Paskè si mwen sòti an syèl pou désann si latè, sé pa pou mwen fè sa mwen lé, mé sé pou mwen fè volonté ta ki voyé mwen an. Moun-la ki voyé mwen an pa lé mwen pèd pèsonn pami sé moun-la i ba mwen an. É i lé mwen résisité yo dènyé jou-a. Mi sa i lé, Papa mwen ki voyé mwen. Kèlkèswa moun ki wè Gason Bondyé é ki kwè adan'y, sé pou yo ni lavi étènèl, é mwen, mwen ké résisité yo dènyé jou-a. Pèsonn pé pa vini koté mwen, si sé pa Papa-a ki voyé mwen ki ka fè'y vini. É mwen, mwen ké résisité'y dènyé jou-a. Pèsonn pa janmen wè Papa-a. Sé sèlman moun-la ki sòti koté Bondyé, sé li ki wè Papa-a. Mwen ka asiré zòt an vérité, an moun ki ka kwè an mwen, i ni lavi étènèl. Paskè sé mwen ki pen-an ki ka ba lavi-a. Zansèt zòt manjé mann-la an dézè-la, é sa pa anpéché yo mò. Mé pen-an ki sòti an syèl-la, i isi-a. Moun ki ka manjé'y pé ké janmen mò. Sé mwen ki pen vivan-an ki sòti an syèl-la. Si an moun ka manjé pen ta-a, i ké viv pou tout tan. Pen mwen ké ba pou moun asou latè pé viv, sé kò mwen menm.